ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کنا ایلم آک، کنا دوست احباب آک، الحمدللہ، اللہ نا احسان آک نما ننا زی ءِ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نمے ننے تیننگا پسندیدہ جواننگا کتاب نصیب کرے۔ دا اللہ نا قرآن آن ایماندار آتے، مسلمان تے، کلمہ خوانوک آتے قیامت قائم مرے، ہزار ہا سال آک نمے ننے زندگی ملے، حیاتی ملے، لیکن مسلمان اللہ نا قرآن نا سیر کپک۔ استو الحمدللہ کہ دادے گدرے گیا، امروٹی مسیت آ ویراٹی اسٹا، اینو ای تینٹ نما خلق پسند کریٹ کہ کم از کم تینا زبان ٹی ہم تینا ایلم تے، تینا ایلم غاتے گڑاس نہ گڑاس اللہ نا قرآن نا بنفے۔ امرو ہم زبان سے ٹی اللہ نا قرآن بیان مرے۔ اللہ نا قرآن مچو دنیا کن اسہ نعمت سے، خصوصاً اینو نا کنا موضوع دانگے ہنپوٹ، بھلو منزل ہم خلپوٹ۔ صرف ہندا ہیت نا زی ہیت کروئی مریک کہ ننا ارادے نا زندگی، دا جاگہ غاک، دا بنگلہ غاک، دا کل ننے رہنگور۔ اسہ ویران و کھڈ سے نا تٹی نمے ننے قیامت اسکا رہنگوئی۔ یعنی کنا موضوع قبر و قیامت نا زی ءِ۔ انت ہیت اس مرے، انت گپ اس مرے۔ اگر قرآن شریف نا آیات آتے کہ داسہ نما مونے تلاوت کریٹ، قسم ءِ کن اللہ نا کلائی نماک ہراتم ای تینا حقیقت ءِ، یعنی قرآن شریف نا آیات آتا ترجمہ معنی نما مونے ظاہر کریٹ، ای تو پاوہ شاید ہمو بندغ آک کہ اوفتا استاد خلم زیادہ سخت ءُ، ہمو ہم استاد دیر مرو، اور ہمو خنک کہ تینا زندگی ٹی خدا نا خلیسن خڑینک بٹنو، لیکن ہندا آیات آتا زی ہراتم ہیت کریٹ، ہمو خن خلوکو خن مرو، اور اللہ نا خلیسن، قبر و قیامت نا خلیسن، او خن تٹ ہم خدا نا خلیسن دیر وہو۔ دا گڑا اللہ سائیں تینا قرآن نا تٹی تخان۔ قرآن شریف نا تٹی اللہ تبارک و تعالیٰ دا ہم ہیت ءِ کرے نا، نما ننا خوشی تا ختم کننگ۔ دا خوشی کہ نما ننا است نا تٹی ارے کہ شاید ننا بھلو زندگی سے نن دا دنیا نا تٹی یکا مرون، قرآن شریف نمے ننے دا گڑاغن نا امید کننگ ٹی۔ اولیکو آیت دا کہ قرآن شریف نا تٹی اللہ سائیں پارے، "كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام۔" اے کنا پیغمبر، دنیا نا بندغ آتے پا، چنکا بھلا کل سہیکا کہ انت اس نما خن تیٹی سخت و گڑاس خنگک کہ نم تینا استی ہندن سرپند مریرے کہ دا گڑا نہ اینو ختم مریک، نہ پگہ ختم مرے، نہ سال سے ختم مرے، یکا مرے۔ اللہ پاننگ ٹی وخت اس ننے خبر ہی تمپے ہمو گڑا ختم مرے، صرف کنا خدا نا ذات باقی۔ ای نمے نا ارفوا، آسمان امبارو سخت و گڑا نما رب تعالیٰ شار ٹی ارے۔ صحیح؟ نما ننا جاگہ تو ہندا تو کہ جوڑ کننگ ٹی، کئی ہزار سال آ گدرینگا آسمان سلوکو، لیکن نم حب و دم درینگے۔ قرآن پاننگ ٹی کہ وخت اس کہ آسمان نا اسہ چھوڑی کس ہم ڈغار ٹی تم۔ دنیا گڑا ختم مریرہ، ای نمے پاوہ آسمان کہ ختم مرے، دا مشک ختم مرے، دا توبے اور دے ختم مرے، گڑا ای نی امری رہنگو دنیا نا تٹی۔ اور نا کنا انت طاقت سے، نا کنا انت حیثیت سے کہ دنیا نا تٹی رہنگو۔ اللہ سے دنیا بھلا بھلا گڑا تے پینل انٹی انا خاطرن کہ اے بندغ، نی دافتا مون ٹی ہنوس دن کہ موریک نا نت ءِ کیرغ ہم برے، نی ہنو کمزور ءُ گڑاس اُس، ای نی کمزور ءُ گڑاس اون ہم جوڑ کرینٹ، نا مچو وجود کمزوری اٹ جوڑ مسنے، نی تو ہچڑا ءِ برداشت ہم کننگ کپیسا، لیکن نا تٹی وڈائی ہنداخہ بھاز ءِ کہ مشک ہم اوکا بھاز مضبوط افو کہ نا وڈائی انگا تہ بڑزائے۔ اللہ سائیں نما نا تکبر ءُ وڈائی ختم کننگ کن دنیا تٹی اعلان کرے کہ اسہ دے سمونا زی بروئے کہ نا خنک ہم تر مرو، نا دوک ہم کاریم کپور، نا نک ہم کاریم کپور، نا عقل ہم کاریم کپور، نا نظر ہم کاریم کپور، نا است ہم ویران مروئے۔ نہ تنوٹی کاٹم اسکان، نہ لمہ نا کاریم ٹی بروس، نہ باوہ نا کاریم ٹی بروس، نہ ماہ نا کاریم ٹی بروس، نہ برادری نا کاریم ٹی بروس۔ سوا مش نا کھڈ کننگ آن نا تے ہچو گڑاس مفوئے۔ انت ہمو باوہ، ہمو ایلم، ہمو سیال آک تینا دوتک نے تینٹ درور، مش تیٹی کھڈ کرور، اوفتے یقین مس کہ داسہ دانا نے ہچڑا فائدہ تفوئے۔ اگر ارا دے تخانتا دا بکر خراب مروئے، دانا تٹی انت حال مروئے دانا۔ ہمونی کا زو کان کہ ڈغار ٹی پردہ کین تا کہ دنیا نا بدنامی بچن، کنا ایلم نا ننا زندگی انا۔ قبر ٹی ہنو، ہنو یرے آفدا۔ کسس بچان کنے آ تٹی۔ ہمونی کلا سے پانچ كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق۔ اے بندغ آک، او نرینہ آک، زالبول آک، نم انم سمجھرے تینا حسن تٹی تسلیم کننگ ٹی کہ ننا زی موت بفو۔ ایلو بندغ آک کہنگ ٹی او، اوفتن نم عبرت حاصل کتیرے، نمے خلیس ہم اف کہ ننا زی موت بروئے۔ کنا پیغمبر کرے تیرے ذات کبران قسم، ہراتم کہ عزرائیل تینا دوتے شاغا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نا پاننگ کرائی نماز۔ ہمو نبی کہ کل نبی تا سردارے، دا موت انو اسہ گڑاسے کہ آدم علیہ السلام ٹی ہچو نبی سے دنیا ٹی ہلتو پر کرے محمد عربی ہم معاف کتو۔ اینو پیغمبر ہم خننگ پک دنیا نا تٹی۔ ای امری رہینگوٹ، نی امری رہینگوس، سردار آک امری رہینگور، چناک ہم رہینگور، پا مچ دنیا ختم مرو، صرف خدا نا ذات باقی مرو۔ اگر دا خلیس ننا تٹی مروس، ننا استا تٹی دا موت نا خلیس مروس، ای یقین پاوا کہ سوالی پیدا مفک کہ مسلمان تینا زندگی گناہ تٹی برباد کے۔ لیکن ننے دا خلیسا ختم۔ قرآن ءِ خواننگ تو، لیکن قرآن ءِ سرپند مفنا۔ قرآن نا کنے توجہ کپنہ، کنا پیغمبر پارے خبردار، ہراتم بندغ نا ساہ پیش تمنگ ٹی، قرآن تٹی لمہ ہم تولوک، ایڑک ہم تولوک، باوہ ہم تولوک، سالاک ہم تولوک کہ مارکو نا ساہ پیش تمنگ ٹی۔ ساہ پیش تمنگ نا وخت ءِ، دوک ہم کمزور، نک ہم کمزور، خنک ہم کمزور، مچو جان ہم کمزور۔ میت ہم سلوکو، دنیا ہم دولت آک سلوکو، بنگلہ آک ہم سلوکو، ضعیف ہم سلوکو، چنکا چناک ہم سلوکو، لیکن کل گڑاک داڑان چھٹی ہلنگ ٹی۔ ملکت آک سلوکو، لیکن داڑے کاریم ٹی بفسا۔ ملکت آک کنا بھاز و پردہ تے فائدہ تفسا۔ میت انا تو مال ملکت آک انا تو سلام کرور تہ کہ ایلم۔ چار دے نی اسس ننے تون تفوک اسنا۔ داسہ نی مستی ہننگ ٹی اس، ننے تون مستی گام کننگ کپنا، نا کسر اٹ نن بننگ کپنا، نے تون اوار نن بننگ کپنا۔ اینو نی تو پند ہم کپیسا، اینو تو سروکو کھٹ سے نزی نے خاک سے، اینو جوانو جوانو پچ نا زی تالان کرور، لیکن چار دے پدنا پچ آتم شکل خراب مرو۔ او اینو مینو نی تو قبرستان کنڈے کاسا، اینو نن ارین لیکن نا کاریم ٹی بفنا، ننے باز فائدہ تسن دنیا نا تٹی۔ جچہ نی تیرے خدا راضی کریس یا خدا ناراض کریس۔ اگر نی خدا راضی کریس، قبر تٹی ہم نے عزت ملے۔ اگر نی تیرے خدا ناراض کریس تو قبر ٹی نی عذاب آتے ٹی مروس۔ مچو ملکت اراٹی سلوہ پہ یک تہائی نمرہ پیش تمے۔ ابا کسس گڑاس دننگ کیک۔ باوہ نم پائک مار کنا باز کماسے نے گڑاس منہ صد روپیہ جیب ٹی تہ شاغ۔ ہمو پیسہ غاک کاریم ءِ توتا، ہچ نا کاریم مفو۔ دا نما ننا عقیدہ ءِ، مسلمان تا عقیدہ ءِ، لیکن قبرستان نا کنڈ پا ہچ نا ضروری اف۔ ود میں ود وخت آن پیرنگ آک ننا کٹ رزی ءِ، 2 سیر نکل نا تفور، 2 سیر پتاشا نا تفور۔ بس گناہ تے دا مارکو پر سوبا۔ دا ہمو کہ مش آ رضیت کھڑ کے دم درینگے ہمو تو مارا ہن کیوہ۔ ایلم کن غلطی اف۔ مار نا خیال آک ختم مسر۔ مارکو نا دیر مننگ ٹی ءِ۔ نہ ارغ خواہنگ ٹی ءِ، نہ پچ خواہنگ ٹی ءِ، اسہ گڑا خواپک۔ ای پاپرہ پا اللہ نا قرآن شاہد۔ موت نمے ننے ضرور یاد کری۔ اینو تو مسیت ٹی اُن لیکن پگہ قبرستان کانا۔ اینو جوانو جوانو پچ جوار ننا لیکن پگہ پچ آک ننا جان تے مفور قبر تٹی ہنون۔ خدا نا ذات نا قسم، ای نی اجلاس ان۔ صحابی امرو عزت والا ئسر، او امرو بھلو شان مرتبہ والا ئسر، او تم پچا دننگار قبرستان ٹی ہنار۔ ایلو تے علم کرے پاک محمد عربی نا مسڑ۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہراتم اونا لاش ءِ قبرستان کنڈ درے۔ ساہ پیش تمنگ ٹی پارے، علی پجی، اسہ مہربانی اس کروس۔ کنا ہیت ءِ خف تور، محمد عربی نا مسڑ پاننگ کہ ای دے دیگر نا کنا ساہ پیش تمو، شام مالو کنا جنازہ دپو، بلکہ بندغ آک کنا قد نا کنڈ نظر کرو۔ شام دے کیلنگ آ کنا قبرستان نا کنڈ دبو۔ ہندن مس کہ بی بی فاطمہ نا لاش مبارک، جنازہ مبارک قبرستان ءِ سر کریر۔ لیکن کنا لمہ نا کھٹ نا ہلوک آک نبی نا صحابیک ءُ، پیغمبر نا جواننگا فرمانبردار انگا شاگرد آک ءُ، صحابیک ءُ۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ہم تو دے، کنا ایلم آک، ہراتم قبرستان ءِ سر مسنے۔ کنا لمہ بی بی فاطمۃ الزہرا تم قبرستان ٹی سر مسنے۔ ابو ذر غفاری پارے، او ایلم خبردار، اول دا قبرستان تٹی آئی تخبیرے، محمد عربی نا مسڑ تخبیرے، قبر تون گڑاس ہیت کروٹ، قبر حقیقت معلوم کروٹ کہ دا مدینہ نا ایلو مسڑ کوس افک، دا علی نا ضعیفہ، محمد عربی نا جواننگا مسڑ، ہمونی کہ دانا خیال ءِ کتے کیسہ۔ ابو ذر غفاری پاننگ کے، ای قبر تٹی دنیا تلا اگر کنا ایلم آک نم تینٹ قبر آتے خن تیرے خننگ تیرے۔ دیوان نا بندغ اوڑا خلیک، نن خلیک، امری نم نن قیامت اسکان قبر تٹی رہینگون۔ رہینگوئی ارے آپ ودا۔ باس نو مسٹی تھوڑا نم کبو۔ خن تے تتو، دو تے لت تو، پیڑا کراک دے کھڈ کے قبر ٹی۔ نو ارا ہزار ایتے نوا کیا گئیس کائے، کائے، کائے کسس۔ ارے کسی جرات؟ ارا ہزار نے کبو من کے ارے کسی طاقت؟ تیبا ارا دو تے تتو، لت تو، خن تے تتو، ارا کراکی قبر ٹی کرے کھڈ کبو، نی شام نم دبو ہلو، قسم کرے خدا نا، ارا لٹ میں کس برداشت کپک، قبر نا انو بھلو روب سے، انو جرات مندو پہلوان تا پہلوانی ختم مننگ کیے، بہادر تا بہادری ختم مننگ کیے، امرو پہلوان اس قبر تٹی سر مس، داسا خدا نا حساب آن تینا جان چھڑافنگ کپک۔ اینو اگر ہیت اس کا تو با خطو، پر آئی قبر یاد یہ، سائیں ہر کس نا مون ہمونگے، خلیفہ اس نن ہم سے کن۔ ہم پورے گیا اس لڑزا لڑزا کرے جواب اللہ تس۔ ہر کس ہمونگ کاہک، ہر کس نا کسر ہمونگے، خلیفہ اس نن ہم سے کن۔ ہاں، کرائی لوگ۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاننگ کیے۔ او صحابی سر او۔ پاک محمد عربی نا مسڑ ءِ تخپیرے۔ ای قبر تون ہیت اس کیو۔ ابو ذر غفاری دننگا قبر تٹی ہنا۔ قبر تٹی دوتے تخک، برو قبر، او تارمہ نا جاگہ، او دوشہ غاتا جاگہ، او تیل تا جاگہ۔ ای نبی نا صحابی ابو ذر غفاری نا کنے بسنٹ۔ اینو تے مقصد سے نا کنے بتنٹ۔ اینو ننا محمد عربی نا جواننگا مسڑ نا مہمان مننگ۔ ہمو پیغمبر نا مسڑ کہ ہراتم محمد عربی اودے خننگ ٹی، اودے پیشانی نا بک ہلنگ ٹی۔ ہمو جواننگا مسڑ نا کنڈ مہمان مننگ ٹی۔ تے خیال کپیسہ تو محمد نا کنڈ ہرس، رحمت العالمین نا کنڈ ہرس، ہمونا کنڈ ہر کہ محمد نا مسڑ تکلیف تفوس۔ کنا ایلم آک، پاک محمد عربی نا مسڑ، قبر جواب تننگ ٹی۔ پانک، ابو ذر قسم خدا نا، کنے دا ہیت آک پاپہ کہ محمد نا مسڑ بی بی فاطمہ، علی نا ضعیفہ نا۔ کنے پاک جوانو گڑا ایسنے، کنے جوانو عمل کرینے یا کتنے، دیندارو بندغ سے یا بے دینو بندغ سے، ہر کس تون جوانو گڑا مس ای جوان اٹ، ہر کس تون جوانو عمل مس ای جوان اٹ، ہر کس تینا خدا راضی کرے ای راضی مریوہ، ہر کس محمد نا غلامی قبول کرے ای اونا عزت کیوہ، ہر کس تون جوانی متو ای جوان مفرہ، ای تو باز خرابو جاگہ سے اٹ، ای تو تارمو جاگہ سے اٹ، ای تو دوشہ غاتا مرکز اٹ، ای تو تیل تا جاگہ اٹ، کنا ایلم آ قبرستان جواب تننگ کیے۔ ای تو مش نا تارمہ نا جاگہ اٹ۔ امام الانبیاء رحمت اللہ علیہ السلام پارے، انو قبر نا سختی باز تیز، گڑا پیغمبر پارے، ہراتم امرو بندغ اس تمو، لاغرو اس مرے یا صبرو اس مرے، انن پش ہوئے تو گڑا پیغمبر بھی پارے کہ ہر تو پاس ہو تیرو سب جان پیش تمو۔ اینو گنتی افضل۔ ایرا کہ کننگاکو پھر پھرے، پرواہی اف کما پھر باوگاک، ما تینا مو جپ خلیرا، قبر نا یاد ہے، نا خدا رو راج یاد۔ اسہ دے اس موت دی برے۔ صحابی پارے، بس ای تاسو قبر باز سخت ءِ۔ بی بی فاطمہ تو رعایت مفک۔ اینو قبر صاف صاف پاننگ کہ کن تون ہمو بندغ جوانی کریر، کس کن جوانو جوانو عمل مریر۔ کنا ایلم آک، کنا دوست آک، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پارے، ہراتم لاش اڑان تو تمو، مال ملکت آک کل سلوک مرو۔ صحیح؟ ارے تو نئی دھگی سی تو دوار کائک کل سلوک۔ داسا ایلم ہم تو دے خن تان خڑینک بٹک۔ باوا ہم تو دے کہ کنا ورنا مارے۔ ایلم کم تو دو، ماما کم تو دو، سارا کم تو دو، لیکن قبرستان سر مسر، داسا ہر کس تینا نت پدی کرے۔ داسا مت ودن نا مہربانی مرے۔ اللہ پاک، ثم السبیل یسرہ ثم اماتہ فاقبرہ۔ او بندغ آک، اسہ لمہ نا پڈ آن پیش تماس تو ایلو لمہ نا تیار کننگ ٹی، ایلو لمہ نا پڈ نا تٹی نا ٹائم بننگ ٹی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پارے، حدیث ٹی پنچ گروہ بندغ آک، ایلم آک ہم تو تو، باوہ ہم تو تو، سیال آک ہم تو تو، قبرستان آ سر مسر۔ داسہ کھٹ ءِ شیف تخار، ایلو سے کہ پارہ ببو، پچھاڑی نا دیدار تبو تو سہی، باوہ نا خن تن خڑینک آک ہیرا، کہ کنا کارے نی مارکو نو قبر تٹی ہننگ کیے، اینو جوان نا مارکو تن ورنا قبرستان نا کنڈے ہننگ کیے، اینو ہمو دو کتا کہ نی شملک تا، اینو سد منہ کیرہ بٹوئی تا، اینو ہمو عبادت کی جوانو جوانو گپ کریکہ، اینو دوی تے ہیت کننگ کپک، ہندن خنپسہ، مچو جان تے دیدار مننگ کیے، سیال آک ہم دیدار کننگ کیے، باوہ ہم دیدار کننگ کیے، ایلم ہم دیدار کننگ کیے۔ داسہ ولدا پچ آتے ٹی تفیر تا، اجرک آک شیف دننگار، مچو کفن ٹی پچ آتے ٹی بند کرینو تا، چار بندغ شیف دننگار ہلکر دو تے ٹی نت تے ٹی، ہمو قبرستان نا تٹی دننگ کی کنا ایلم آک، نن زی ئے سلوک ہریا کہ ادا امری دننگ کیے، ایلم امری تٹی ننگ کیے، پیرنگا باوہ ہم تٹی ننگ کیے، لمہ کنے تٹی امائنا، ایل کنے تٹی امائنا، کنا ایلم آک ہموتم تٹی خاص برتا، ہموتم بندغاتے برتا حاصل کروئی مریک۔ اینو دانو ہارے، پگہ کنا ٹائم پر ننگ کیے، پگہ کنا مدرکاتے درپور، پگہ کنے کفن ٹی بند کرور، کنا سر ریل تفور، کنا نت ریل تفور، اینو پیرو کفن سے ٹی کرے بند کرور، اینو کنا حال ہم مرے، دا ایلم نا حال مرے۔ داسہ ہمو ہم پیش تمار، سر ئنا کنڈ آن بادشاہ بیتک، نت ئنا کنڈ آن قبر بادشاہ بیتک، بڑزن آن بادشاہ بیتک، پاسوت آن بادشاہ بیتک۔ داسہ توار کرینو اسٹ ءِ، دوتے ٹی ہلیر، زندہ ئی نا تے پیش تمو، لیکن قبر نا تہٹی مرے۔ کنا ایلم آک، کنا دوستاک، دا گڑا تو ای نی خن تک تینے یکا خننگ ٹی ہُرے۔ دعا اللہ سے ننے نمے کل آتے پاک قبر نا عذاب آتن توفیق عطا فرماسے۔ قبر نا عذاب داخہ سخت ءِ۔ قبر نا عذاب ہنداخہ سخت ءِ کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ہراتم کہ قبرستان نا وطن کہ گرنتی ءِ تو وہ بہادر ئنا عثمان نا خن تن دیک رہیرا۔ حضرت عثمان نا ریش مبارک ءِ خن تن خڑینک آک بریرا۔ صحابیک ارفیرہ، اے عثمان، نی تو عشرۃ المبشرین صحابی سوس، نے تو جنت نا ٹکٹ ملا، نی انتئے گسا، تے کنے محمد رہی تا کم اولاد ءِ۔ کہ عثمان، اولیکو ننا منزل انداد۔ اے صحابی، کنا امت نا اولیکو منزل انداد ءِ۔ اگر انا کا بچار تو یکا بچرا، اگر انا کا پاسنگار تو قیامت اسکان بندغ پاسنگ۔ ہمو ہی کنا پیغمبر پارے کہ قبر تے دوشہ غاک۔ پاک رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مقدس کنا ایلم آک، او کنا ایلم آک چنکا بھلا کنا ایلم آک خفتو کس نا خدا نا زندگی نصیب بر مساف۔ ہر دے بندغ آک ہننگ کیو، اینو پیرنگا ہنا، پگہ ورنا ہنا، ایلو دے چنکا ہنا، ادی ہنا، لمہ ہنا، زالبوڑ ہنا، نرینہ ہنا، لیکن ہر کس نا منزل قبرستان ءِ۔ اللہ پاک کہ ثم السبیل یسرہ ثم اماتہ فاقبرہ۔ اسہ دے اس لمہ نا پن ہناس، ایلو دے قبرستان تٹی ہناس۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پاننگ ٹی ہمو قبر ہنداخہ سخت ءِ۔ اللہ نا نبی پاننگ ٹی کہ صدن یک کم دوشہ قبرستان تے ہمو بندغ آتے ڈنگ خلور۔ ہمو بندغ آک کہ سجدہ کتور، ہمو بندغ آک کہ خدا ءِ راضی کتور، ہمو بندغ آک قرآن تلاوت و تختور، نرینہ مرے چاہے زالبول مرے، اللہ نا نبی پاننگ ٹی صدن یک کم دوشہ ہمو بندغ قیامت اسکان ڈنگ خلور قبرستان نا تہٹی۔ او بندغ فریاد کرے، اونا بامس انت تک برور، اونا باغ انت تک برور، اونا کاٹم ترخوئے، اونا دود ترخوئے، اونا مچو جان ترخوئے، سل تہ مچو لڑنگوئے، مچو جان تہ ختم مرور، پاک کنا ایلم آک، ہمو دوشہ تا باغ سخت مرور، فریاد کرے، فریاد کرے، او دوشہ آک انت سے کن کرے ڈنگ خلورے، انتئے کرے کننگ ٹی ارے، داخہ ای دا تفبو کرے، دا کنا زی مصیبت شاپبو، پائے نا، نی تینے خدا ناراض کرینس، داسہ یکا نے ہندا سزا ملے۔ اللہ ہراتم نن جوانو کاریم کتون پا اللہ ناراض مریک۔ ہراتم کہ جوانو کاریم متو اللہ ناراض مریک۔ خدا نا راہ تون واسطہ متو اللہ ناراض مریک۔ اللہ نا قرآن تون واسطہ متو اللہ ناراض مریک۔ کنا ایلم آک قبر نا ہننگ نا بعد قیامت اسکا بندغ تیٹی رحم دوئی، گڑا انت حال تمس ہمو نتیجہ تینٹ خنوے۔ اگر جوانو کاریم کرے، نتیجہ جوان مرے، اگر خرابو کاریم کرے، پا نتیجہ خراب مرے۔ قیامت اسکان نہ ایلم نمو ایلو تا، نہ باوہ تو ہیت کرے، نہ سیال سے تو ہیت کرے۔ قسم کر خدا نا، ہمو جوانی نا خن کہ سرمہ کیسہ تا، ہمو خن ہیل مرور، ختم مرور۔ ہمو دنتان آک کہ بھاز ہیلو، بھاز حسین و جمیل او، او دنتان آک مسہ دے پد نم او تو تو قبر خطبو، اونا خن ختم او، اونا چہرہ ختم اے، نتن وٹی کاٹم اسکان مچو مش ٹی تباہ اے اور مچو کفن تا ٹکر ٹکر اے، دا قبر نا قیامت اسکان زندگی اے۔ دعا اللہ سے ننے قبر نا عذاب آتون بچوی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نا قرآن بنبو کنا ایلم آک، اللہ پاک کہ کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن